Khoiq rưoh yỗn hái câu gốc, ma chỗng lai ca rưoh parnai Yiang tâng saráq ỡt ễn, tâng saráq la Sa-chari, pún 8, rana 14 toâq rana 23. Nam hái rien tabữ nâi la toâq sang toam Yiang cớp toâq sễq ŏ́c bốn tễ Yiang, toâq sang toam cớp toâq sễq ŏ́c bốn tễ Yiang. Hái sâng tâng saráq nâi ki án atỡng tễ rana pai 20 toâq, án pai la tỗp hếq ntôm pỡq sang toam Yiang Sursĩ Sốt Toâr Lứq cớp câu sễq ŏ́c bốn tễ án. Tâng câu la 22 tiếp tục sĩa án pai: Hếq ễ toâq pỡ vil Yaru-salem dŏq sang toam Yiang Sốt Toâr Lứq cớp dŏq câu sễq ŏ́c bốn tễ án. Câu gốc ki hái sâng la manáq cũai con acái Yiang, Davĩt, hay là án ca Davĩt chĩc, ki án pai la án yoc ễ ỡt tâng dống sang Yiang. Ki tâng pang ntốq nâi hái rien tâng pún saráq nâi, nâi la saráq án dŏq la sapáh nhũang. Khân lứq ma parnai Yuan ki án dŏq la saráq tiên tri. Yuaq la bo nâi la saráq Sa-chari nâi chĩc la 520 cumo nhũang Yiang Yê-su. Ma bo nâi bữn cũai aléq toâq pỡ vil Yaru-salem, noau rôm rien, noau sang toam Yiang tỡ bữn? Bữn tỡ bữn? Bo nâi tỡ bữn noau toâq vil Yaru-salem dŏq sang toam Yiang, cớp tỡ bữn noau toâq sang toam Yiang Sursĩ. Cũai tễ cruang nâi cruang ki, sa-ữi vil, sa-ữi tỗp cũai ma toâq sang toam Yiang. Ki ma nâi la saráq ma hái dáng la sapáh atỡng nhũang. Ma ranáq nâi, tangái nâi hái sa-ỡn Yiang khoiq rapĩeiq tâng tangái parsốt nâi. Cỗ ngkíq hái rien saráq nâi dŏq anhác hái dáng Yiang ễq yỗn hái cớp dũ náq cũai toâq sang toam Yiang cớp toâq sễq ŏ́c bốn tễ Yiang. Tâng pún saráq nâi hái rien nhũang lứq la cũai aléq toâq sang toam Yiang cớp toâq sễq ŏ́c bốn tễ Yiang. Tâng pún saráq nâi ki hái sâng atỡng tễ nhũang lứq la atỡng tễ câu 20. Ki án pai la bữn sa-ữi. Tangái ki toâq bữn sa-ữi proai tễ sa-ữi vil. Proai tễ sa-ữi vil, tức là nâi la atỡng tễ muoi cruang ma bữn sa-ữi vil. Alới nâi, cứq chanchớm alới nâi la muoi parnai. Alới toâq pỡq, yoc ễ sang toam Yiang Sursĩ, alới radững yớu alới vil nâi cớp vil ki. Samơn tun pai, pha tễ vil la atỡng, tễ vil la atỡng hái, hái toâq ramóh nơi, pỡq hái, hái pỡq sang toam Yiang Sursĩ, ki la parnai alới pai. O lứq anhia pỡq sang toam Yiang Sursĩ cớp hếq. Nâi la ŏ́c parnai ma hữm la alới radững dŏq toâq sang toam Yiang Sursĩ. Ma miar vil ma hữm alới radững dŏq toâq sang toam Yiang Sursĩ. Tỡ bữn ống miar vil sâng, ma sa-ữi cruang ễn. Toâq rana 22, clứng lứq cũai tễ sa-ữi cruang ca bữn chớc. Tâng ntốq nâi ki án pai la cruang nâi ma bữn chớc nâi la pai la, parnai Yuan ki án pai la cruang ca rêng. Án pai la alới ca rêng lứq. Án pai: Như vậy có nhiều dân, nhiều nước mạnh sẽ đến tìm kiếm Đức Giê-hô-va. Alới sa-ữi cruang, sa-ữi la cruang ca rêng cớp toâr tỡ cỡt, noau toâq dŏq sang toam Yiang Sursĩ. Tỡ bữn ống la sa-ữi cruang, ma parnai Yiang atỡng hái tâng rana 23 noâng, sa-ữi parnai ễn parỗm cớp cũai I-sarel dŏq sang toam Yiang Sursĩ. Tangái ki, 10 náq cũai tễ cruang canŏ́h miar parnai ma alới toâq pỡ cũai I-sarel, táq ntỡng cớp cũai I-sarel: Hếq yoc sang toam Yiang Sursĩ tê, yuaq hếq hữm Yiang Sursĩ, yuaq hếq sâng Yiang Sursĩ ỡt cớp anhia. Hái hữm nâi la tangái nâi rapĩeiq tỡ bữn ŏ́c nâi? Rapĩeiq tỡ bữn pang nâi? Rapĩeiq. Sa-ữi náq tangái nâi noau toâq pỡ cruang Yaru-salem dŏq sang toam Yiang Sursĩ cớp sễq ŏ́c bốn tễ Yiang. Nơ anhia chanchớm cóq hái toâq sang toam Yiang Sursĩ pỡ vil Yaru-salem hay là ntốq léq la têq? Một số alới tôn giáo canŏ́h ki noau pai cóq toâq pỡ vil la, ntốq la dŏq la thánh địa, ntốq ca linh thiêng, cóq toâq pỡ ki dŏq sang toam Yiang Sursĩ, yiang alới. Ki ma Yiang Sursĩ hái tỡ bữn. Tam parnai Yiang pai ki lứq rapĩeiq ŏ́c nâi. Tangái nâi sa-ữi náq cũai noau roan rangoaiq, noau sốc bữn, noau bữn chớc, noau têq bữn tiền práq, noau pỡq pỡ Yaru-salem, noau nhêng ntốq ma Yiang Yê-su khoiq sễng sễt. Noau nhêng ranáq Yiang tâng cruang I-sarel, noau nhêng ŏ́c bốn puan ma Yiang chuai cũai I-sarel. Tỡ bữn lôih, alới toâq pỡ ki lứq rapĩeiq cớp parnai Yiang. Ki ma Yiang Yê-su atỡng yỗn hái dáng tâng Yang pún 4 rana 21. Yiang Yê-su pai neq: Lứq cheq chơ tangái cũai ễ sang toam cứq tỡ bữn cóq sang toam cứq tâng cóh nâi, tỡ tâng Yaru-salem. Ma hái sang toam Yiang tâng mứt pahỡm hái. Hái sa-ỡn Yiang, nâi la ŏ́c rapĩeiq cớp hái tangái nâi. Yiang ễq yỗn hái cóq toâq sang toam Yiang. Cớp toâq sễq ŏ́c bốn tễ Yiang. Santoiq nâi cũng rapia cớp parnai Yiang atỡng tễ saráq Sa-chari ma rapia cớp hái tangái nâi. Tangái nâi sa-ữi cũai toâq chu Yaru-salem dŏq sang toam Yiang. Yiang ễq sa-ữi náq cũai, manoaq dững manoaq, hái toâq sang toam Yiang Sursĩ ĩn la parnai Yiang pai nâi. Hái dững sễm ai hái, hái dững con lacuoi hái, hái dững con acái hái toâq sang toam Yiang, samoât ĩn tâng saráq Ũat Khễn 122 rana 1 pai: Cứq sâng bũi lứq noau pai cớp cứq neq: Hâi, hái pỡq sang toam Yiang Sursĩ. Sễq Yiang chuai hái yỗn hái bũi hỡr dŏq toâq sang toam Yiang. Sa-ữi náq cũai si toâq sang toam Yiang ntun nâi. Sa-ữi náq cũai toâq sang toam Yiang, sa-ữi cruang, sa-ữi tốc. Ki ma hái tangái nâi, sa-ữi náq cũai hái tỡ ễq toâq sang toam Yiang. Hái tỡ ễq toâq sang toam Yiang la, hái tỡ ễq toâq pỡ dống sang toam Yiang ĩn la puo Davĩt, án yoc ễ ỡt tâng dống sang Yiang. Puo Davĩt pai: Cứq chuaq ravoât, cứq yoc ễ ỡt tâng dống sang Yiang. Ki ma tangái nâi hái con acái Yiang, sễq Yiang catoaih hái yỗn hái yoc ễ toâq sang toam Yiang, dŏq sễq ŏ́c bốn puan tễ Yiang, cớp sễq ŏ́c bốn puan tễ Yiang. Khân lứq hái tỡ bữn toâq sang toam Yiang Sursĩ, ki hái dáng la Yiang Sursĩ pai si sa-ữi cũai toâq sang toam Yiang. Ki ma hái sa-ỡn Yiang, tangái nâi Yiang yỗn hái bữn cơ hội têq hái toâq sang toam Yiang. Cu náq alới nâi ma toâq sang toam Yiang cớp sễq ŏ́c bốn tễ Yiang. Ki tâng phún saráq nâi hái si rien, hái sâng la parnai Yiang atỡng tễ cũai I-sarel, yuaq lứq Yiang Sursĩ ễ satốh ŏ́c bốn puan loah yỗn cũai I-sarel. Bo nâi la cũai I-sarel alới ntôm ỡt tâng cruang canŏ́h. Khân lứq anhia ruai tễ phún 1 rana 1 toau toâq rana 2. Bo nâi la tâng casâi 8, cumo 2 Dari-ut cỡt sốt máh puo tâng cruang Pơ-sia, Yiang Sursĩ chiau santoiq nâi yỗn cũai tang bỗq án ramứh la Sa-chari, con samiang Be-rakia, châu I-dô. Yiang Sursĩ Sốt Toâr ớn Sa-chari pỡq atỡng cũai proai neq: Cứq Yiang Sursĩ khoiq nhôp lứq máh achúc achiac anhia. Ma sanua cứq pai neq: Cóq anhia píh loah chu cứq, chơ cứq ễ píh loah chu anhia. Cũai I-sarel khoiq bữn dũn một thời gian alới tỡ bữn bữn sang toam Yiang. Dũn một thời gian alới ỡt tâng cruang canŏ́h, alới tỡ bữn bữn sang toam Yiang, ỡt parỗm loah dŏq têq sang toam Yiang. Ki ma tangái nâi Yiang yỗn alới, Yiang ữq loah cớp alới, Yiang Sursĩ satốh loah ŏ́c bốn puan yỗn alới. Tễ rana 14 pai, rana 15 pai: Ma sanua cứq ễ satốh loah ŏ́c bốn puan yỗn anhia. Yiang Sursĩ la Yiang ca yỗn ŏ́c bốn. Án ữq yỗn ŏ́c bốn, cớp lứq samoât Yiang Sursĩ lứq yỗn ŏ́c bốn pỡ cũai I-sarel. Yiang Sursĩ lứq yỗn ŏ́c bốn cũai I-sarel, cớp Yiang Sursĩ pai tâng cũai I-sarel la: Anhia si tỡ bữn noâng rôm ót sana ma cỗ tian anhia rôm túh ngua tâng casâi 4, casâi 5, casâi 7, casâi 10. Tâng máh tangái nhũang la anhia rôm rien ót sana la vì tangái nâi la tangái ma alới sanhữ loah tangái alới túh cat. Alới túh cat cớp túh ngua, alới khỗ rức lứq. Cỗ ngkíq alới rôm rien ót sana, sễq Yiang sarũiq táq alới. Hái sanhữ tâng thời la Ê-sơ-ra, ễn Ê-sơ-tê, alới cũng câu sễq ót sana, cỗ tian la nhiam cớp Yiang, cỗ tian cũai ễ cachĩt alới. Ki ma Yiang Sursĩ yỗn ŏ́c bốn yỗn alới, ki Yiang Sursĩ pai anhia si rôm ót sana tỡ bữn noâng la túh ngua, ma cỡt ŏ́c bũi ỡn ễn. Nâi la ŏ́c bốn puan ma Yiang Sursĩ yỗn cũai I-sarel. Cỗ ngkíq tangái nâi hái hữm la Yiang yỗn cũai I-sarel bữn ŏ́c bốn. Lứq samoât Yiang Sursĩ yỗn cũai I-sarel bữn ŏ́c bốn. Tangái nâi cũai I-sarel la bĩq hỡn nheq tễ cruang canŏ́h, alới chỉ 8 triệu thôi. Dân số alới chỉ 8 triệu thôi. Ki ma tangái nâi cũai I-sarel la alới rangoaiq clữi nheq tễ cruang canŏ́h, sốc clữi nheq tễ cruang canŏ́h, pla clữi nheq tễ cruang canŏ́h. Tễ léq alới bữn ŏ́c ki? Ki la ŏ́c bốn ma Yiang Sursĩ yỗn, cớp ŏ́c bốn ma Yiang Sursĩ yỗn pỡ cũai I-sarel, ki Yiang Sursĩ pai ễ yỗn dếh nheq tữh cũai, tễ cũai I-sarel yỗn hái tangái nâi. Cỗ ngkíq tangái nâi hái hữm ŏ́c ki. Một số con acái Yiang alới hữm ŏ́c ki, alới sâng ŏ́c ki, ki alới noap parnai Yiang cớp alới toâq sang toam Yiang. Ŏ́c bar ễn ma một số cũai alới toâq sang toam Yiang, ma tâng phún saráq nâi atỡng yỗn hái la ntrớu? Alới pai: Tỗp hếq ễ pỡq cớp mới, yuaq hếq khoiq sâng noau pai Yiang Sursĩ ỡt cớp mới. Alới ca pỡq sang toam Yiang Sursĩ nâi la alới sâng pai Yiang Sursĩ ỡt cớp cũai I-sarel nơ. Alới tỡ bữn hữm ma alới sâng. Nâi la rapia cớp parnai Yiang atỡng yỗn hái tangái nâi. Hái hữm tỡ bữn Yiang ỡt cớp cũai I-sarel? Hái tỡ bữn hữm, ma hái sâng. Hái sâng tễ léq? Hái sâng tễ parnai Yiang nâi. Parnai Yiang nâi la atỡng yỗn hái dáng la Yiang Sursĩ ỡt cớp cũai I-sarel. Moâm hái nhêng toâq tangái nâi la lịch sử thế giới nâi atỡng hái dáng Yiang Sursĩ tỡ bữn táh cũai I-sarel. Hái dáng Yiang Sursĩ ỡt cớp cũai I-sarel, Yiang Sursĩ yỗn Yê-su sễng sễt tâng cũai I-sarel. Nâi la Yiang Sursĩ ỡt cớp cũai I-sarel. Hái sâng la parnai Yiang lứq, Yiang Sursĩ tỡ bữn táh cũai I-sarel. Cỗ ngkíq sa-ữi cũai tễ sa-ữi cruang ma sa-ữi tỗp cũai toâq dŏq sang toam toâq Yiang Sursĩ nâi, dŏq sễq ŏ́c bốn tễ Yiang Sursĩ ma cũai I-sarel sang. Cỗ ngkíq tangái nâi hái cóq toâq sang toam Yiang, cớp toâq sễq ŏ́c bốn tễ Yiang. Yiang Sursĩ la nỡm ŏ́c bốn yỗn nheq tữh cũai. Samoât ĩn bai ũat sang: Ŏ́c bốn tễ Yiang yỗn nheq tữh cũai. Yiang Sursĩ la Yiang sốt toâr, têq yỗn dũ náq cũai bữn roap ŏ́c bốn, khân hái toâq sễq tễ án. Ki ma sa-ữi náq cũai hái tỡ bữn toâq yoc ễ sang toam Yiang. Sa-ữi náq cũai toâq pỡ nâi tỡ cỡn yoc ễ sang toam Yiang, tỡ cỡn toâq yoc ễ sễq ŏ́c bốn tễ Yiang, ma hái chanchớm: Ơ, toâq pỡ nâi yỗn bũi sâng, toâq pỡ nâi yỗn moâm thôi. Ki ma hái sâng puo Davĩt, parnai Yiang atỡng hái tâng Thi Thiên nâi pai la, puo Davĩt pai neq: Cứq ễ sễq muoi ramứh tễ Yiang Sursĩ. Cứq khoiq chuaq níc ŏ́c yoc ễ bữn, ŏ́c ễ bữn neq: Cứq yoc ễ ỡt tâng dống sang Yiang Sursĩ mantái níc, dŏq chanchớm tễ ŏ́c o, ŏ́c o tễ án, cớp sễq án tơ niap nheq dỡi tamoong cứq. Hái sa-ỡn Yiang la ŏ́c. Lý do thứ ba ễn ma dũ náq hái cóq toâq sang toam Yiang la dŏq chanchớm loah tễ ŏ́c o ma Yiang Sursĩ yỗn hái, chanchớm loah ŏ́c o ma Yiang chuai, cớp la sễq Yiang rabán kĩaq hái. Samoât ĩn tâng saráq nâi khoiq pai: Alới nâi toâq sang toam Yiang Sursĩ cớp sễq ŏ́c bốn tễ Yiang. Hái toâq pỡ nâi la dŏq sang toam Yiang, dŏq chanchớm tễ parnai Yiang, dŏq chanchớm tễ parnai Yiang, dŏq chanchớm tễ ngê cớp luật phễp Yiang. Tỡ cỡn hái toâq pỡ nâi ma yỗn bữn moat sâng. Hái toâq pỡ nâi la dŏq câu sễq ŏ́c bốn tễ Yiang, tỡ cỡn la toâq pỡ nâi ma yỗn moâm bổn phận hái sâng. Khân lứq hái toâq pỡ nâi ma tỡ bữn lứq la yoc ễ sễq ŏ́c bốn puan tễ Yiang, tỡ bữn chanchớm tễ ngê cớp luật phễp Yiang, ki nŏ́q têq hái bữn roap ŏ́c bốn puan tễ Yiang? Ki ma dŏq hái toâq pỡ nâi, cũai ca toâq sang toam Yiang, dŏq Yiang satốh ŏ́c bốn puan, ntrớu alới cóq táq? Parnai Yiang atỡng hái tâng saráq patâp nâi, atỡng hái la ntrớu Yiang patâp cũai I-sarel cớp alới ca yoc ễ bữn ŏ́c bốn tễ Yiang. Ki Yiang pai: Sanua cứq satốh ŏ́c bốn puan yỗn anhia, ki ma cóq anhia táq neq. Nâi la điều kiện ma cũai I-sarel cớp máh cũai ca yoc ễ bữn ŏ́c bốn puan tễ Yiang. Ki Yiang atỡng ntrớu? Cóq anhia táq neq: Muoi la Yiang atỡng cũai I-sarel cớp yỗn hái tangái nâi la dŏq sang toam Yiang pĩeiq choâng moat Yiang la cóq bữn ŏ́c tanoang. Cóq anhia bữn ŏ́c tanoang lứq chóq manoaq, manoaq táq ntỡng ŏ́c tanoang lứq chóq manoaq. Nâi la ŏ́c tanoang o. Hái cóq manoaq tanoang o chóq manoaq. Cóq tanoang lứq choâng moat Yiang, choâng moat sễm ai hái. Hái toâq pỡ Yiang na mứt pahỡm tanoang choâng moat Yiang. Hái chỗi tũoiq ĩn la dống sũ A-nania Saphi-ra. Bar náq lacuoi cayac alới toâq sang toam Yiang, ma tỡ bữn tanoang cớp Phê-rơ. Alới táq ntỡng lauq cớp Phê-rơ. Alới cakéq Phê-rơ, ma alới tỡ bữn dáng tỗ bữm cakéq Yiang Sursĩ. Hái toâq pỡ dống sang nâi, ma khân hái tỡ bữn tanoang cớp máh cũai sũl Yiang, cớp máh ban chấp sự, hái tỡ bữn tanoang chính la cớp Yiang. Hái cóq tanoang. Parnai Yiang pai tâng Hê-bơ-rơ pún 10 rana 22 pai la: Cóq anhia toâq pỡ Yiang Sursĩ na mứt pahỡm tanoang, cớp sa-âm samoât samơi. Tâng Hê-bơ-rơ pún 10 rana 22 pai: Cóq anhia toâq pỡ Yiang Sursĩ na mứt pahỡm tanoang, cớp sa-âm samoât samơi. Khân lứq hái toâq pỡ Yiang ma tỡ bữn tanoang tapứng, hái manoaq cutâu manoaq, hái manoaq ũan chóq manoaq, hái tỡ bữn manoaq, tỡ bữn ayooq manoaq. Hái toâq pỡ nâi ma bữn số cũai la, án pai la hái tỡ bữn tanoang, manoaq tỡ bữn tanoang chóq manoaq. Án pai: Cóq anhia táq ntỡng ŏ́c tanoang lứq, cớp anhia pai ŏ́c tanoang lứq, manoaq tanoang lứq chóq manoaq. Yiang tỡ têq satốh ŏ́c bốn puan yỗn hái, khân lứq hái toâq pỡ Yiang ma mứt pahỡm hái tỡ bữn tanoang choâng moat Yiang. Khân lứq hái tâng sễm ai hái ma noâng ra-ũan, ki parnai Yiang pai ntrớu? Khân lứq anhia noâng ra-ũan sễm ai anhia, ki o lứq anhia dŏq crơng anhia ki voai. Ki nŏ́q anhia táq yỗn o voai, ki nŏ́q anhia toâq sang toam Yiang la Yiang Sursĩ roap crơng anhia. Cỗ ngkíq hái toâq pỡ dống sang Yiang Sursĩ, ma khân lứq hái tỡ bữn tanoang, manoaq tỡ bữn tanoang chóq manoaq, hái noâng manoaq ũan chóq manoaq, manoaq cutâu manoaq, manoaq la cakéq manoaq, manoaq táq ntỡng lauq chóq manoaq, ki lứq samoât hái toâq pỡ nâi hái pứt ŏ́c bốn puan tễ Yiang. Hái toâq pỡ nâi yoc ễ sang toam Yiang, toâq pỡ nâi yoc ễ sễq ŏ́c bốn puan tễ Yiang. Ki sễq yỗn hái bữn mứt pahỡm tanoang lứq yoc ễ toâq sang toam Yiang, toâq pỡ nâi lứq sễq ŏ́c bốn puan tễ Yiang. Manoaq câu chuai manoaq. Muoi ễn ŏ́c bar ma hái cóq bữn, dáq hái toâq pỡ Yiang la manoaq chỗi chuaq dŏq manoaq chíl manoaq. Án pai manoaq chỗi lứq ngê manoaq chíl manoaq. Sa‑ữi tỗp sâm, sa‑ữi tỗp cũai, alới toâq rôm rien sang toam Yiang. Ki ma bữn tỗp, bữn la mâu, án bữn phe, bữn phái. Tỗp nâi ễ chíl tỗp ki, tỗp ki ễ chíl tỗp tíh. Tỗp nâi ễ lih tỗp ki, tỗp ki ễ lih tỗp tíh. Ai dáng tangái nâi, tâng tổ chức cũai sẽ bữn ŏ́c ki. Ki ma sễq Yiang chuai hái yỗn tâng ranáq Yiang, hái toâq sang toam Yiang nâi, tỡ bữn noâng manoaq yoc ễ chíl manoaq, manoaq yoc ễ lih manoaq, manoaq yoc ễ táq manoaq. Ki ma sễq Yiang yỗn hái bữn mứt pahỡm tanoang, mứt pahỡm lứq ayooq. Tỡ bữn yoc hái toâq pỡ nâi ma yỗn manoaq yoc ễ chíl manoaq, manoaq ũan chóq manoaq, ma toâq pỡ nâi mứt pahỡm tanoang tapứng choâng moat Yiang. Lứq samoât, Yiang Sursĩ sẽ la satốh ŏ́c bốn puan yỗn hái. Hái câu sễq, án sẽ ta‑ỡi hái. Ma khân lứq hái toâq pỡ nâi ma tỡ bữn ŏ́c tanoang tapứng choâng moat Yiang, hái toâq pỡ nâi tỡ bữn tanoang tapứng chóq sễm ai hái, manoaq hái dốq ũan chóq manoaq, manoaq dốq chuaq ngê dŏq táq manoaq, ki tâng bun saráq nâi pai, Yiang patâp cũai I-sarel: Cứq ễ satốh ŏ́c bốn puan yỗn anhia, ki ma cóq anhia táq neq. Cóq anhia manoaq tanoang tapứng chóq manoaq. Anhia cóq manoaq la chỗi chuaq ngê dŏq chíl manoaq. Muoi ễn la manoaq chỗi thễ dũan cớp manoaq. Sa‑ữi náq cũai hái dốq thễ dũan. Choâng moat Yiang lâng cứq. Muoi ễn la hái pai la, cứq la rô tai, rô bla. Parnai Yiang pai, tâng dốq pai la: Chỗi ramứh mưr trăng, hái chỗi thễ dũan. La khân lứq hái pai pĩeiq, ki pĩeiq. Ma tỡ bữn pĩeiq, ki hái pai tỡ bữn pĩeiq. Sa‑ữi náq hái con acái Yiang ma noâng hái thễ. Ma Yiang pai án kêt lứq ranáq nâi. Hái chỗi thễ dũan choâng moat Yiang, choâng moat sễm ai hái. Ŏ́c nâi la Yiang táh hái, cớp hái sẽ pứt ŏ́c bốn khân lứq hái táq ranáq nâi. Yuaq la Yiang atỡng hái la chỗi thễ dũan. Ma khân lứq hái toâq pỡ Yiang, hái sang toam Yiang, ma hái noâng bữn mứt pahỡm yoc ễ thễ dũan cớp Yiang, táq la thễ dũan cớp sễm ai hái. Ma Yiang ễq hái phải tanoang. Khân lứq ma sễm ai hái nghi ngờ hái, ki hái cũng chĩuq ŏ́c ki la dáq sễm ai hái cớp Yiang. Còn hái cứ táq tanoang tapứng choâng moat Yiang, tỡ bữn cần cóq hái thễ cớp sễm ai hái. Cứq la yoc noau dáng cứq la lứq pĩeiq, cứq la lứq tanoang, ki ma hái táq ranáq ki la cỡt tỡ pĩeiq choâng moat Yiang. Cỗ ngkíq tâng cũai bai rien hái tâng poang tarưp nâi, sễq Yiang nhắc hái yỗn hái toâq pỡ Yiang la yoc ễ sang toam Yiang, yoc ễ câu sễq ŏ́c bốn tễ Yiang. Toâq pỡ nâi yỗn hái têq la catoaih hái, yỗn hái têq chanchớm tễ ranáq Yiang. Yoc ễ ỡt tâng dống sang Yiang dŏq chanchớm tễ ranáq Yiang, cớp sễq Yiang rabán kĩaq. Cớp nhất la ŏ́c bốn puan tễ Yiang, satốh ŏ́c bốn puan yỗn hội thánh hái. Hái hữm la tangái nâi ki, sa‑ữi cũai noau toâq pỡ Yiang tê, noau sang toam Yiang tê, ma noau tỡ bữn la ŏ́c tanoang tapứng lứq yoc ễ toâq pỡ Yiang. Noau mưu mô la, mưu mô lứq, ngay tâng cả hội thánh tâng tỉnh Quảng Trị hái cũng bữn ŏ́c ki. Ki ma sễq Yiang chuai tâng chi hội hái, tâng dống rôm hái, tâng vil hái nâi, yỗn têq hái pruam, ĩn cũai tâng tiên tri ma táq nâi la alới pruam. Alới manoaq dững manoaq o lứq: Anhia pỡq parnơi cớp hếq. Sễq Yiang yỗn hái bữn mứt pahỡm o máh ki. Hái ratoi, hái tanoang tapứng, manoaq tanoang tapứng choâng manoaq. Hái dững: Anhia pỡq rôm rien cớp hếq, anhia pỡq sang toam cớp hếq. Hái bũi o, tanoang tapứng choâng moat Yiang, ki hái toâq sang toam Yiang, Yiang Sursĩ sẽ bũi pahỡm. Cớp Yiang Sursĩ sẽ satốh ŏ́c bốn puan yỗn hái, án tamứng ŏ́c hái câu sễq. Ki ma khân lứq hái toâq pỡ Yiang ma tỡ bữn tanoang tapứng, ki muoi la hái pứt ŏ́c bốn puan tễ Yiang. Ma bar la Yiang sẽ tỡ bữn tamứng ŏ́c hái câu sễq. Cỗ ngkíq sễq Yiang chuai hái tâng poang tarưp nâi, bai rien hái yỗn hái têq toâq sang toam Yiang, toâq pỡ nâi dŏq câu sễq, toâq pỡ nâi dŏq chanchớm tễ ranáq Yiang. Nâi la ŏ́c ma dũ náq hái ễ rai yoc sang toam Yiang. Cớp la sễq Yiang satốh ŏ́c bốn puan yỗn hái tễ ŏ́c hái sang toam, ŏ́c hái câu sễq. Yỗn lứq Yiang yỗn ŏ́c bốn puan ĩn Yiang yỗn cũai I-sarel. Yiang ỡt cũai I-sarel nŏ́q, ki Yiang ỡt cớp hái ngkíq tê. Cỗ ngkíq sễq Yiang chuai anhia, cứq sễq anhia pỡ nâi. Amen.